Kami meminta waktu. Paner. Labi paner, bulu aku mamunjaku. Ire kawan teka Anele Watu. Aweng cinta aweng nambah. Die kira kuti, aku netek kisah. Anu netek kamu ina. Baralu aku ngambawa eklar. Naun sa ba? Iya, itarawen kaja, inampuran hanye ma Andri Ucus. Malawari aku anak nanyu ulun panatas panyang, tapi aku masih pangikut ulun Tuhan. Nihau ateni pinai watni punyot pakai kuri kum magarantok. Baralu pihak-pihakni nak pupeng lain. Amun tumak kakawrian sibuk, amun tumak ngapit jarak uei, samula itu manaharak kain sipuk siruk manarukoi ateni latu banang padagangan hakei. Terima kasih. Iya, ita itu sarita. Itu sarang hang putut mahus. Uang padi takam manyu barang banyak daya takam murid Tuhan Yesus. Panalu, salamat ikumpul, salamat pangasungu kembali, andi pidurumung rama, ipah bawai wahai. Tabe, santabeen, sumangaten hengka kami wadian sanggar, belanut kesenian. Aku puang daya itatamam diri, sangabluh muka. Ina kami nalang beluk bang babaju. Lubat aku sama manan pidurumung rama. Sumangaten aku ma naun ipah bawai wahai. Iya, nyalah hi mata mami ina wangun. Iyen babaju taring. Iya, tenga basuret-suret, puang daya gek ngiti. Takut die hingka ina sengabak wawei here, inun samaka kakuar here, upu iru runen. Iya, iyo. Dito yo kung ngumpun pudung, samuhule mang nempang kuak. Titik tung erai desung sang una anak tinang ngara. Inyampura tarete kanangka, tanya takam mada aju te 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 te, ina jamanni corona. Oke dulu, Bang. Iya, ber. Amun hanyu kataru bahasa Indonesia apa dah? Bang. Abang ini bisa bahasa apa ini? Maanyan apa, Jerman apa, Inggris apa, Thailand? Bahasa Banjar, bahasa Dayak, bahasa Inggris, bahasa Ari aku bakal. Ari ada orang. Kalau bahasa wadian bisa kalau, Bang? Ayo, bahasa neng kasa apa? Ari aku bulu putut ni ulu. Uyung di bahasa Inggris, aku pa tau. Ekat good night, iru, selamat malam, hanyu Bang, anak. Iya, ekat iru rasa aku. Harung dulu hanyu, Bang, ngomong ya, duduk, harung, harung. Ini nanti yang lain sebagai. Here ada sang kumis nuhu amau ni, tapi tau bibi. Hanyu aya here neng, hanyu upa jangut. Iya. Tamam kakupe kawa, iya. Iya, itu ha awakni. Betapa hati rindu pada dirinya, duhai kekasihmu. Ya, karena saya tahu seorang lelaki yang mendambakan, inun neru ngaranni, kekasihnya, pasti dia sangat merindukan untuk segera duduk bersanding di pelaminan bersama si dia sang lelaki. Iya. Dan aku merasa, aku, iya, mun lawit teka cinta, neru nanamni galau. Iya, yo. Umar umpen, umar rua, umar umpen kamumpun pudung. Surung tabe bulu kaitnyu ma kait ngului mangkuk junyu. Belian sanggar atau penari saja, karena kami mencintai adat dan budaya suku Dayak Maanyan Lawangan, Kabupaten Barito Timur. Saya pribadi merasa, iru, amun tanpa erang kaulun wawei, iru, nanamni kurang dek-dek serni. Jadi kami naan ngenei here, amun jaka ulun bintang di selangit, here madian amun rahu. Jaka ulun Cek, cek, cek. Ina, hanye sa wadian dadasni haut yu here. Haut mariak wiwi, mariak pahu, haut ni, ekat lagi pingakni. Hanye, dami sa kairu numa raja ini. Jadi aku hamen manriak dahulu lah. Sampe kami hang natat, iwara aku ta iya. Pija kawan pidurumung rama, ipah bawai wa. Cek 1 2. Bang, bisa bahasa Maanyan nggak, Bang? Belum. Belum bisa. Ayo. Duduk lagi, Bang. Mundri uri matun ragen. Nyanyi kami madan nong minang kurere ula ula. Salamat kumalil, nang kadulu, salamat pangataru. Bang, bisa RCTI oke dulu, Bang. Ya, silakan dulu, Bang. Awan kairu, aku kairu die. Mereka malalaya urang, pipentaan kurie bisa. Mereka mi malalaya amun pigantaanku parenga. Iya. Hang itiyu sa aku niyan, biya isa upu manuwu, makai baju mariang. Pangalu ta. Pangalu. Barati. Ha? Diri. Aku. Susok sa dinong nanre kami rueh na. Huan. Huan. Bang, tadi kan bilangnya nggak bisa main, aku nanya. Bang, gimana kamu malam ini? Are you okay, Sa? I'm fine, thanks. Puang ku kataru, kami hanya menyahut. Aku. Ayo, kalau gitu, Bang, tebarkan senyum manismu dari kiri ke kanan, Bang. Ayo, gak apa-apa, senyum, Bang. Jangan yang senyum dikulum, ngerti loh, Bang? Senyum maksudnya, ayo, Bang. Gimana, Sar? Perasaan Abang malam ini gugup? Gimana, Bang? Sedikit gugup. Duh, aku remote upu iri jakani kataru dentu turun dulu nih. Daya remote tuh ate kebentur nih, Bang. Tadi sebelum penarinya sini saya tidak gugup, tapi setelah ada penari sebelah kiri saya, saya gugup. Apa ini tau pernah aku tau manrek ya. Ayo, kita, Bang, duduk lagi. Iya. Aku hamen handriak dulu lah. Itu, itu, ilang sa tungtung pinapia, kung mapayuk na wala niya pu. Na, iru tungtung pinu, iru para kami, kami jaya ya kayungan. Iri, iru tawan tumu sama. Ayo, siap na namu kayu sa kangan tara. Itu anak baru kunjungi. Iya, angguk dulu. Tuwayong. Iya. Iya. Maka kalau Abang setuju apa yang saya katakan tadi, maka pandangilah matanya dari jauh barang sesaat. Pandangi dulu, Pak. Hah? Tidak bisa, ari, tidak bisa ini. Oke, mun kairu tatai mayati enai. Ya. Iya. Gimana, Bang? Kalau sudah dekat, ada lah dug ser-nya? Ya. Tidak ada. Coba pandangi lagi ke sebelah. Lihat dulu ke sebelah kiri. Sudah sering melihat. Ari, amun ina tau, aku laksana ini, tau kok. Oke, saya bertanya dulu, Bang, lah, karena sesuai aturan adat di sini. Jadi wajib saya bertanya kepada, apa betul perempuan ini yang Abang tunggu dari siang tadi hingga malam? Tolong dijawab. Bukan. Ari, bukan ini. Daya aku prinsipni kina, saukur sa nganrei, pasti hanye karasa. Amun ini puang usah aku nunting ke pulang, tapi takut hanye ngampat belek, ipus. Aku nyarah ai langsung ma here padu mamantiran amun kanang aji. Here, kakira ku tau mutus ningkah nimang naksir nilai ngakira itu. Oke. Hakim juga mengatakan bukan. Ya, berjabat tangan dulu. Iya, zaman corona, salam sehat. Ya. Oke, amun kairu, silakan pengantin laki-laki silakan duduk. Abad ini tata, sekarang nama penah ya dulu nih. Aneh. Boleh. Orang mana? Orang Jubung Tubuh. Oh, orang Jubung Tubuh. Hanyu kataru ngawat, apa tadi ngumpulin? Aku beli deh. Hanyu. Iya, hanyu sa bujang awat hanyu? Ada nawatni ulun matueh. Come on. Daya amun tata takap na senga badarangan, hanyu pakai waka kasa darangan ni die. Iyu. Bangsamu hanyu mahi ampun kene ma ku ngiru die kan. Dami cinta menelayan buahku, aneh. Iya, itu. Buka pasung hanya tekai lawatan tengah. Bintang diri hanya tekai lapaku mono. Ilahene, kami ampun lalaku ampun. Wahai, wahai, kami maaf lalaku maaf. Ayo, inun sa iru suni elah, kanian mahi sa dinungku bergerak, aneh ngau takam sa siru. Maite hanyu ngau. Ha, sunak na ngau mai na. Aku ari tu sampai ngau nadinung hanyu nian. Saya tak setengah, enak. Ya. Tau sadak ma hanyu, kira kunung bulek kena na. Ya. Wah, aku sampai kerja ni mahari, kanian suni. Dari kira ku sadak ma hanyu, aneh. Ya, aku pahei, iti jalur mana lain, malah lelang jalur tau 10 tu. Kabe. Dari hanyu urang iri pegai awak memulai. Hanyu sa berpengalaman. Bang Jere, saya nggak usah sina, iya. Haut aku ti iri karikut hanyu ngiring nyaru tatap na herau. Iya, aku memperkenalkan ngaranku dulu ma isa muka, aku ngaranku ti hi Sule. Iya, iya. Mun kataru hi Sule lana ni hanye iti jareku. Tau kah kira kabahasa Maanyan? Bisa bahasa, tau lah. Aneh deh, ada sa makai bahasa anu Banjar ele Indonesia. Itu waktu ni lai bahasa Indonesia itu ke epak. Jadi pakai bahasa Maanyan deh, takam. Iya, ini kairu jareku. Jadi iti aku puang karasa isi ni inun lah. Nah, yang penting iti nien, hau na jurung daya komandan kami ina, bulu nyarah ma hanyu. Ya, jadi iti, tarima anri tai palat sameh hati na. Ya, sama-sama. Jadi kayak iti dengan ngampuni ru. Hanyu iti, hanyu mula hal pedas mak. Jadi kayak iti dengan, ya, ya. Jika ada sumur di ladang, bolehkah aku menumpang mandi? Jika ada umur yang panjang, bolehkah kita berjumpa lagi? Cek, 1, 2. Iya, berdiri, Bang. Iya, pandangi dulu dari jauh. Iya, ternyata di dada. Enggak ada. Ya, inamnu die, amun hanye buahnya terabai kairu, kairu. Duk, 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 duk. Ya. Amun ini mahi, mungkin mata itu agak rabun, nah, rabun senja. Enggak, enggak, inun iru ngaranni, kurang fokus melihat. Coba bawa. Oh, ina, amun aku memperkira, ina Abang ini keluarga Sopo, no. Gimana, Bang? Iya atau bukan? Bukan. Balalu sanyarah ai ku pi mantir, kira ku mutus ningkah nimang naksir ngelai kira. Tapi hati orang lain kalau terpaksa lagi mampu ya. Aku pahei ulun na lang ganyan na Buntok din aku ini deh. Buntok na. Deh. Come on, guys. Ya, ning, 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 ning. Hanye. Tengah blok yang kurus nampar die na kakuru. Aduh, bahasa, Dek, Dek. Taruh dulu. Ari. Bisa bahasa Maanyan kah? Tau ele aneh teh, ikai. Ari, sebatan teh, aku maaf lah. Iya, Bang, malu. Iya, huan matu eh aneh, ayo. Sama kita reh mau. Huan matu eh aneh, are. Jari aku pang banget he, ina amu tahu. Ulah naun tampai terbalik iri. Amu puhi. Ayo, iri. Ari itu lah. Hiya, tadi men ri palat sama ya. Palus ngincai. Hiya, iyu tu, amun sanga he ngincai. Hayu, bagamat tu, hiya. Makun lagi ngidam, hanye masa-masa ngidam, mahamen hanye. Ini, hayu, le. Buang malu. Awe erenen. Ayang hanye ma ina ira itus. Hayu, hanye, awe erenen. Awat, awe itu. Ulut ni nanai, tukang jama, main kabur. Hai. Masa-masa ngidam ni hamen hanye, ari tau jari wadian, iya, tu di. Mina aku nandun ka. Cek, satu, dua. Iya, hiye nengang nginsai. Iya. Inun naan, naan riak sa. Tatamba goyang para. Ya. Are. Tawang. Tulak aku ma uang sumur, pampalus naku ngalap pati. Hanyu tutu semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Halo, Bang. Terlalu tegang abangnya. Iya. Agak ya santai, Bang. Relax, Bang. Aduh, nyalah tuku talen iwe. Yalah, Bang, ini yang ditunggu-tunggu abang dari sore tadi, Bang. Ay, bukan dari sore, dari siang ya nih. Wansit jawab ni, huan hampe mikrofon wawa. Gimana, Bang, rasanya kalau ketemu pujaan hatinya, Bang? Hidup terasa lebih sempurna. Iya. Abang ini dari mana asal usulnya, Bang? Tempat abang di mana? Kota Baru, Kalimantan Selatan. Oh, teka Kalimantan Selatan, ngabit ni takia. Epo sa takia, motor tere. Iya. Jauhnya, Bang, mencari jodoh ke Kalimantan Tengah ini, Bang. Aneh. Akaya. Berapa hari nggak bertemu, Bang? Baru aja. Berarti bertemu terus aneh, Bang. Matuhi aku dulu. Untuk belajar, Bang, lah. Ada kamusnya nanti, Bang. Jadi, inun na upu amu ka iru, ada bawa aku. Amu ka iru, ada. Jadi, hanye sa upu iri ka anang, yalah aku pigula anu. Kata usa tu yan. Inun sa hanye na mangula te hanye na. Iyu ele, hanye ri susuk ele. Susuk ele aneh. Hingka malam tiuni ajar tuh laut. Are, ulah temeh naun. Jari hanye aneh ya aneh. Coba Dinang nolak pu kamera ina. Sawe maraai andri upu muka ini. Paling maraai sa upu muka iri wangun ni. Paling maraai upu muka iri, berbahagialah naun ampun nantu, maraai nyalah kulat kumala, na, amun pemadaman hajo bete na iyu. Gaguek nantu. Ari iyu ku. Tau panalayan na mu pero aneh. Jadi, Bang, ngerti lah tadi, Bang? Nggak ngerti. Bilangnya, Bang Ari, di mana terangnya abang sama lampu ini? Bilangnya terang sekali abang, bilangnya. Wah, kayak PLN berarti abang lah. Kayak, akaya. Jari ya here nen sameh hanye wangun ina, aku patau bulat balik, bulat balik, emah takam yengen, haut semula amau yengen. Kami ina wangun keputusan ina. Awat hanyu. Jari menantau hingka segi artini pemukayan here di sebelah hot mengambil. Itu ketentu lu, harus sebelah pitih segala rueh. Pitih sarueh artinya dua orang. Nah, dua orang dari kedua belah pihak makanya ini yang dijadikan menjadi satu ini. Ini kedua belah pihak antara Kota Baru, Kalimantan Selatan dengan Tamiang Layang. Artinya dua keluarga akan dijadikan satu seperti pengamun yang seperti ini tadi. Nah, oleh karena itu, maka kami serahkan ini untuk sebagai pegangan mempersatukan anak akan dijadikan menjadi satu. Langsung kami serahkan. Balalu udi iru, artini kami ngirak nerau, artini ma here kawan kata pihak ma buku tek kacang ma kawan kita perondong. Pangertian ni dea here di hamen ngepat ngapiradu undru mijar kira raja ulan ngepat gunung kasih terik mijar kami mengepun dah. Balalu malaku na saki dea kami teka Sama-sama kita kembali ke gunung tadi. Iya. Erai, dua, telu, epat, lima, enam, turu, walu. Apu ulun bayar utang, ulek ulun mayar dana, utus ulun bayar utang, utus ulun mayar dana basa. Iru takut tagis ikam taun, takut au ikam ratau, takut tagis sedang malam, takut au. Au di ulun basa karak ulun bayar utang, utus ulun mayar dana akur. Jadi ina riak pesen teka kami sangat. Hang Kota Baru peti kambangan malati, selamat menempuh hidup yang baru, Tuhan Yesus memberkati. Sekalian kami tutup tenda. Ini bebas.